Амансыз ба, ногай халкым? Ногай тилин бек суьемен. Эм буьгуьн сизге Салимет Майлыбаевадынъ «Ногай тилим» деген ятлавын окып эситтирмеге суьемен. Ер юзинде аьр бир ногайды тилимизди саклайык деп шакыраман. Ногай тилим. Таза балдан таьтли тилим, ногай тилим. Ер юзинде данъклы тилим, 62 тамырымда кан ювырткан куьшли тилим, шеберлигинъ сукландырган сыйлы тилим. Шал-Кийиздинъ оьткир, оьткин сыдырасында, Досмамбет Азавлыдынъ язбасында, Казтувганнынъ алавлаган юртында занъыраган сесинъ оьмирлер артында. Тынълайман да, тоялмайман йырынъа, йырынъдагы терен ойлы сырынъа. Бала шактан ойларыма киргесинъ, юмартлык пан юрегиме синъгесинъ. Анам сенде дерт таркатып толгайды, яслыгынынъ йырын айтып сарнайды. Аьзиз сеси дуьмле муьшем козгайды. Ногай тилим калай мага ярайды! Яшавымды багысладым тилиме, бек разыман аьр бир оьткен куьниме. Балаларым ман ногай тилде соьйлеймен, шаирликтинъ юмаклыгын излеймен. Суьйинемен талабына, сазына, бос калмаган ата-баба ызына. Яшаганша ногай тилим арада, йойылмаяк халкым меним дуныяда.